Aniu hei number one khou Ravguangc nac nunc guay tei khat sini discourage sw de. Any post ataw aniu guay ram apply swna mi tuang post khou apply ataw recently osin liu high school tuang teacher tuang taanv khang apply sw ni. Even mei tei nganvna Ravguangc ruina taw teacher tuang taanv phangna bammei, engineering tuang taanv phangna bammei, doctor tuang taanv phangna bammei mi guay hei Ravguangc ruina tiilou tuang de. Ni, Ravguangc nang khang tiilou nuh di de. Timei tei laa tow khang aniu guay Ravguangc tuang lat piu khang the, karam ni karam khang the. Kummei ganv khou Ravguangc suai mana tiilou tuang de twna aniu lwm gayna bam khou twna kum salou ni pu tuang the. John chapter 19:11. John chapter 19 tuang verse 11. Khoutei Jisu rui sa the, Ravguangc rui tiiloumei ge thei aruh khou nang ngam mak ge, ata nang khou tiipatloumei tei kakhuay daic liangmei mi hei Pilat le Poubauhmei Jisu Khrista tuang kanei nei tuang alammei tuang pary ti de. Pilat ruina sa tuang, nang ta mpatlou khou ni abaanc khou nai du. Nang ta cross khou thaeng luai khou twmei ni abaanc khou nai e, nang latdaw bammei cho tu de Pilat ruina. Mi ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista sa tuang ni, tabui bo kamei dawmei, Ravguangc rui tiiloumei ge thei aruh khou nang ngam mak ge tu. Poubauhmei Jisu Khrista tuang lat ti de. Pilat nang nang bam khou bammei tei ni Ravguangc rui tiilou tuang de. Ni, nang khou mi ngam naina bammei tei ni Ravguangc ruina tiilou tuang de. Even Pilat tuang position tei khou Ravguangc rui tiilou tuang e twna Poubauhmei Jisu Khrista ruina acknowledge swlou de. Ravguangc rui nuhloumei ge thei Pilat nang taw sa bammei lat tei ni nang taanc pat ngam tuang e tuang de. Ravguangc na ruina nuhlouna tiilou twna ni taw hei mi tuang pi bam hei patna bam tuang de twna sa e. Mi Poubauhmei Jisu Khrista kahak lum samei lat ti de. Ravguangc ruina nuhlou e thei, kamei aniu guay nac nunc guay ruina karamna bammei guay ka de kamei suaihiamlou de. Aniu lwm khang dou kage nai tu. Taw lwmmei khat ruina taanv nimei tuang thou hei tabui bo sw thei, sambatna kai tu khou Matthew 6:33 aniu thayna bam tuang de. Champha ni pha bam de de ni. Ria sin de 6:33 tei tabui lou. Then, reymei khou, seek ye first the kingdom of God and all these things shall be added unto you. Ni, nangniw khang luk ko lawan. Matthew 6 tuang 33. Tiki Ravguangc guangcdic khatni katuang ravchaptatmei tei phurey o, kummei thei mi guay hei ni nang khang tiilou puni. Mi hei Ravguangc nac nunc guay khang Ravguangc ruina golden rule set up swlou puni de. Lwm makmei nac nunc guay khang ra ni. Mi kadai swna Poubauhmei Jisu Khrista ta karingh bam kaipouc the swna lwmlouna laaloumei guay khang golden rule Ravguangc ruina set up swlou puni. Mi kiu tabui cho, Ravguangc guangcdic khatni ravchaptatmei ta phurey o. Hei kummei thei mi guay tei, bu thena ni, taw sinliu karam bammei tei ni, ndanlung karam bammei tei ni, u khou rachanliu karam da nimei tei ni, kaikhunc swna karamna bammei tei ni mi guay tei tuang e, Ravguangc ruina tiilou ni tuang e. Aniu lwmmei nac nunc guay khou ni latrik hei tena Ravguangc ruina tiilou khang ra e tu tuang e. Lwm makmei nac nunc guay khou latrik hei tena, kaniw karam tena Ravguangc tiilou ni. Aniu tu kana nunc guayna si baina Ravguangc ruina golden rule set swlou tuang. Mi kiu tabui cho, aniu Ravguangc guangcdic phurey nina de, kumna ravchaptatmei swna de, kum pwkhou ruina mi guay tei, and all these things shall be added unto you. Mi guay tei Ravguangc ruina tiilou puni. Jeremiah khou zauc khou, 29:11. Jeremiah 29:11. Jeremiah 29 tuang 11. Ai rui nangniw khang swlou nimei, sw kamut kamaimei hamhna, tiilungc gay chingkhiplou nimei, nangniw tuang machun khang Pu duan tuang chamrang guay ai na rui hei tei thay e twna sa e. Sa le English lou ka pa pa za. For I know the thoughts that I think towards you, said the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Aniu khang Ravguangc rui na kai na kai nung peyna kamei kakhan lou bam e tei. Ni, nang khang akhang planning swlou bam e tei Ravguangc rui na Jeremiah khou sa tuang. Mi hei personally kai de o sin liu, in nai bang, ka chen liu ni, ma pui pu swmei guay kani. Ravguangc rui na aniu khang kakhan lou, kai kai tuang ra peyna kakhan lou bam tei, tu sa e. Ma nang ta sw kamut kamei nimei tuang ni tei ham mak e. Tii lungc gayna, tii chingkhiulou khang de tu e Ravguangc rui na. Aniu guay ta ninglou bammei ni. Mei hei lwm dai tuang e. Ravguangc rui na kanac nunc guay kalatpiumei, Ravguangc guangcdic phumei, ravchaptatmei nunc guay ta tii lungc gay chingkhiulou khang Ravguangc rui na planning lou bammei tuang sa e. Mei hei aniu lwm khang thu ta tuang. Matthew kalang sanei khou kum hei lou na nai, ning thay na bam de ne. Matthew chapter 7 tuang 9 khou na 11 tei. Kandihpui pu nganv khou kanac nunc guay ta tabui tei gay bam bo twmei kakhan pathay. Kanac rui na ruai dui nei tina ni. Tabui cho tii lak ge sam tei. Raga cho. Tian nei tina, kakang tau tip. Tian nei tina, hamei the. Tau tip lak e. Kha nei tina, kha nei tina, kakang rui tip ni cho. An rui tip ni cho, e ni. Aniu pu Ravguangc ni, aniu guay. Kai tuang na planning swlou bam ni guay. Mei aniu lwm khang ta. Aniu tuang golden rule de tu ya sin ya. Ravguangc guangcdic phu khang kumna, ravchaptat khang ni. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Kum ni thu, kwan bam khang e the. Aniu laa tow puni the. Karamh khang ni ti the aniu. Tau hyndailungc ta ai kara example di kamei the, baba rui na thu, kai rui na makot mana khang kum sw e. Tau context khou hyndailungc latpiu mak khang thu ta di khou. Hei, apou le anei latpiu mak khang. Kimna tei apou le anei tuang latpiu tina, di khou na. Kummei ganv khou hyndailungc sa pat tina ni. Kamei deserve sw tu ram e. Ai nang na kham le ki. Akhang swlou khang tha na, mi na khang swlou bam thu tu ni na. Kummei ganv khou apou sa nu de, nang alatpiu na. Ni. Nang ana de chum de ki nang alatpiu makpui zaeng khou rui na. Ki, mi na thu alatpiupui zaeng khou rui na, lwmnuhmei swpui zaeng khou rui na, gakhang ai mi hei tau lou tuang de, twmei tuang latdaw nai. Same mi tei kumna de, aniu Ravguangc nac nunc guay de, Ravguangc nac nunc sw khang de, aniu guay latpiu khang de, latpiu khang kage nai de, ravchaptat khang kage nai de, Ravguangc guangcdic purei khang kage nai de. Karamhmei ni aniu guay lian khang kage nai de. Lwmmei le taanv kazauhmei tuang sa e. Aniu lwm de Ravguangc hei ramh khou ai na guang bam guay de kamei rui tiilou tuang de. Lapat khou tu ni kamei ngam de. Ni, et swlou tu, haplou tu khou tu ni kamei ngam de. Ta osin liu khang kamei taanv gaymei planning swlou bam de twna sa Ravguangc na. Kamei mi tei Ravguangc tiilou nuh de. Ki mi tei laalou biumei akhat sw aniu karamh khang ni kage nai de. Faith and work twna sa e. Rik pa tan nu. Ni, rik pa tan nu, karamh tan nu. Ravchaptat ru, Ravguangc guangcdic phu. Kum pwkhou khou. Maansei rui ni, ni, Seitaan rui ni, tabui bui rui puni, Ravguangc rui na nang khang akhang chandalou bam tuang suaihiam tei asuk laa dat ngam ni de. Suai mana mi tei, aniu laa tang puni de. Duina na Ringhpouc Ravguangc tuang na khou na kariaklou tuang e. Kalam thu aniu Ravguangc hei tingpuk kandih tamloumei Ravguangc de. Guangc Nebukadnezar ta kabamv tiiloumei, guangc David ta kabamv guangc dungc tiiloumei, Solomon ta ningting liangmei pu swloumei ni. Mi guay tuang Ravguangc hei aniu Ravguangc the. Kanac nunc guay khang kamei rui na gay gaymei tuang planning peyna swlou bam e. Ki mi tei laa tow tang khang, mi golden rule tei follow swlou, twna Ringhpouc Ravguangc tuang na khou na kariaklou tuang the. Ma, Ravguangc rui na mi lat gaymei ru khou suaihiam rui na piu key da ngam khang ni kamei rui na mei katuina ru khou kum tan tiilou da mei na sw kan tho. Kum dui na mi tuang sailing kummei khou rui na mei rui na ai moderator khang kum tan sini kan